Khăn nông, đa si đa, khai na nông. Thế đó là ta ơi, phương có bạn, cuốn đi ơi. Nông măng đó, ơn khó lành thế, nếp ơi, ơn sống lành. Thuê na những na giàu, có hay những chừng măng măng thẳng, ơi. Và hơn những ai tòng đường bảy, cốp có đi ni nông nà, ai ơi, cũng hợp kiểu, càn theo là ai bảo phám chỉ đến nhờ. Lời ai má mơ mùi, để sống coi tham hà, nông mùi na ai na, sớ lời mơ chén hà, để coi chén hà, có lộm nông. Nông mùi khè, phi hạt là, hi ơi là, quần nông kinh du lịch, ngã đây nè, ai ơi. À, là nó cái em đấy. Nó cũng đi được. Cũng hiểu nên em cũng nói nên em. Lăn to phi hạc lạ, bốn khăn đờ chí mừng lăng tin, mưa quái ơi, mưa phải phượng. Đờ phải phú phượng tầm, há na nầu, sói kín xuống mưa cày, những ơi. Phi ơi, hả nông xe, số phá kem, nhúng xe nếp phi ơi, nông xe nông xe phá, kem nhau kín lũ sáng điều, thế nó ai ơi. Ôi, ba số nầu, quan lòng ai có chiều là, em lòng phải lũ sưn là nữa, nhí nữa. Sakeng pay. Nang sakeng, kéo pay sang mai na sa sakeng. Pin pin. Ai ơi, ta ba hai bình, cú đấu lùng, thì hai bưng hè nó mặc dầu. Sương tê tí đang ướp phường, tí nó của lao ai ơi. Ba, ai ơi, sao coi thả miên à, ai chờ bàn, sao coi mưa nắng, phi hạt mưa. Bớt gian, tình gốc của sáng nê, cùng nê lái sú lùi, bên nhé cuốn thầu, ái có chứ mưa sú lầu. Còn nong là cuốn sáng đáng anh đến đi lo. Kên phả mì chứ cứ ăn pên thịt lưỡng nát. Phải mái. Kên quan trọng. Trời. Đẩy nó. Đẩy phút đi, nị quá. Hả? Chứ hả, phút đó. Hả, phút thôi. Tớm năng mày. Phút thôi, phút thôi, mày, mày, mày. Chứ hả, phút thôi. Tớm năng mày. Tớm năng mày. Tớm đi. Đi đa tun. Ta bó son, sao lá mắt còn. Ta ai ơi. Đi, đi, đi mà. Sương của Trần Đếp Nhạc ơi, cuốn sương năm ơi. Ôi, mình, nó ơi, cái nước gió đi, gió phái này, mát hồ tang, thái cùng biển. Nghiện nhớ na na nó pi nọng ngủ. Đây, đây, này, có kẹt, có kẹt là, có kẹt, có kẹt là thả mái mới được, cái đua phử nổi nè. Cái đại đây chú nghiện nhớ nó sao cái công viên nữa. Đây này này, pa chu. Cái này pa chu nè. Con chăn đây. Là ai kin cương chang pa sương mắn nè, pi nọng ấy đây nè, nơ, má nè, má cái công viên. Ui, nơ, cái khẳng lòng nặm say, lưng say, nguộc nguộc đi đó pi nọng ơi. Thả đó báu ꞌmá ꞌchí ꞌsịt sổ đé. ꞌMá bản ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Háng cô đảy háng nảu, ón ꞌnọng ꞌnhá háng nón đảy. Ải Kim Cương ta nổi tiếng thế. Ải Kim Cương nổi tiếng nè, ải hài hước nè mà. Ải dúng quay ế. Chủ kênh Đường là ải Nghiêm. Ải Nghiêm hả? Ải Nghiêm ꞌmắn ꞌnớ. Ải Nghiêm con chăn. Chủ kênh Đường. Ăn đây chủ kênh Đường nhớ cái này, ải Kim Cương ăn đây ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Thì thật đấy. ꞌNọng đa ải ơi, ꞌnọng ꞌcọ chi báu chi. Tiêu ꞌmen pay ꞌsịn ꞌmen ꞌna. Ám ba bun ꞌnén ꞌnị ꞌnẹo ꞌchí ꞌmí đôi son, ꞌpưa đaư ꞌquá ꞌnọng ꞌva ải ơi. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmí ꞌnọng ꞌpưa son phua băng pheng, thế lo ải ơi ꞌnọng. Ôi ꞌminh à, ꞌhướn ơi, ăn ꞌmắn ꞌchí ꞌdệt ꞌhua chaư ải ꞌnăng ngắm phung, tô khuôn sia ꞌna ꞌsịt ê. Ăn ꞌva ꞌpi đính tảu, dam ꞌnọng dam, phép phua ꞌhính điêu tô ꞌnọng đa ải ơi. Ải, ꞌchí dam, ꞌchí lo săng lết ꞌpi ơi. Sốp ꞌnưng đôi song ꞌháu ꞌna chắng ꞌcoi chướng căn pay lửa, ꞌnọm đô in quán ꞌnị ꞌnọng ơi ꞌnọng. Song phái khảu, ta ꞌhuôm ꞌmắn ꞌcứn ꞌnưng ꞌnón ꞌdiếng ꞌnị ꞌna kiẻo. Kín ơi chaư điêu ải ơi. ꞌVa ꞌsứ ꞌna, ꞌva ꞌmặc ꞌtẹ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn săng chắng ꞌchí chư tô đường kiẻo, ꞌcọ căm pin ꞌháu ꞌmặc căn ꞌnị ꞌnọng ꞌna ải ơi, ꞌdệt ꞌsứ ꞌnưng ꞌháu ꞌpo ꞌcốn, dam ꞌsí chăm ꞌsịn ꞌnọng. Thong ꞌchua ꞌcốn ꞌsá ꞌla hên căn, phua păn ăn ꞌnưng à, ꞌnị ꞌna ꞌminh ơi, ꞌkhắm ꞌva ꞌháu ꞌnhá ư, phaư ꞌhụ ꞌháu ꞌdệt ꞌluống chản ꞌchí đi ꞌchí đi. ꞌNhính chắng ꞌcoi dăm sia phua, đam ꞌhính ꞌpéng ꞌnón sảng, ꞌsịn ơi kiẻo. Kín ơi, ải ꞌcọ báu ꞌdệt pay ꞌtến ꞌcứ đaư, phua ꞌnáo ơi. ꞌPi ơi, ꞌchí lo săng ꞌliệng tháng phua ꞌnọng thế ꞌnọ. Ôi, ꞌminh ơi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌlịn tốc khảu, ꞌviạk ꞌnọng ꞌmá nhắn tin ha ải ꞌnớ ꞌnọng ꞌva ải ꞌnớ. ꞌMí lai ꞌvái đé tứm, khé ꞌquám ꞌmá ꞌhụ, ꞌsịn ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ꞌpi ꞌtếng ꞌnưng ꞌtếng tảu, dam ꞌmính cảu, ꞌchiến ꞌtẹ. Ăn ꞌva ꞌcứ ꞌdương ta tiên phải, tháng tao tôm bó làng nướng, ꞌsịn ê ꞌnọng đa ải ơi, phua ꞌnáo ải ơi. ꞌNa khảu sia căn đớ ꞌpi ơi. Song ꞌtáng ơi, ꞌva sương căn cắp phung kính sắc căn, ꞌmưa ꞌchớ đang ꞌmá ꞌmí ꞌminh ơi, ꞌkhắm ꞌva ꞌháu ꞌnhá ư, ꞌva ꞌpưa ꞌhụ ꞌháu ư, bót siêng. Ăn ꞌva ꞌnhính sương ải tớp phaư, ꞌcú ꞌcướng hiêm ꞌchư, ꞌsịn ꞌnớ ꞌviạk ꞌmặc pên ꞌchu đa ꞌnhính chứ dăm ꞌhói ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. ꞌPi ơi, ꞌviạk ꞌmặc ꞌchu ꞌmắn dú chaư ꞌháu ꞌnớ ꞌna. Ôi, ꞌcoi chít ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi, song ꞌháu chắng ꞌchí đảy păn căn ê. ꞌCoi dăm ꞌnớ ꞌminh ơi, ꞌháu song ꞌtáng ꞌháu chắng ꞌchí đảy pên ꞌchu căn đó ꞌna. Ải a, ꞌva phua ꞌnọng ꞌhán song đảy pên ꞌhụ đaư ꞌdệt ꞌluống chản ăn ꞌhứ, ꞌlẹo ꞌchí pên ꞌhụ ꞌnua ꞌhứ, pên sá siêu, ꞌlẹo ꞌdệt ꞌnhính pên ꞌhụ ꞌmá ꞌnọ. Ải ꞌnị đa ꞌviạk ꞌmặc kin, pên ꞌchu đa ꞌnhính ꞌcoi ꞌcứm chaư ꞌlến ꞌnớ ꞌnọng đa, ꞌva ải ꞌnớ chaư điêu ải ơi. Tui ꞌcú ꞌnọ ꞌlứm. ꞌChớ ải đính tảu, ꞌlam ꞌnọng ꞌchí pák ꞌquám Kiẻo ꞌnớ ꞌnị ꞌhặc ꞌhới, ꞌchí báu Kiẻo ꞌquá ꞌnhắng ngắm ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌviạk ꞌcọ thôi, ꞌnhá ꞌchạ ꞌchớ ꞌmưa phung ꞌvén ꞌnớ ꞌnọng đa ải ꞌnớ. Ăn ꞌva song ꞌtiế ꞌpéng páo ꞌluôn ꞌmáu cá ꞌchạ ꞌnị, ꞌlọ ꞌquá bái nả, táng tảo ꞌcuốn sú ꞌlụa ꞌnón ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn song ꞌháu ꞌchớ ꞌcoi ꞌnạp song pay, khót nắng ím ꞌván song phái tả. ꞌLạ ꞌdệt ꞌchu hảư, ꞌcốn ꞌtáng lăng ꞌnến ư ꞌnọng nả, ta ải ꞌnớ chaư điêu ải ꞌnớ. ꞌVa ꞌnọng ꞌmá in chắng ꞌcoi ꞌluôn tiếng à. ꞌA ôi, ꞌva ꞌchí ꞌtố ꞌluống ꞌmặc ꞌnọng đaư ꞌpi nả, ꞌnị ꞌtố mết ꞌtố bót ꞌtố. Ăn ꞌva ꞌchí ꞌtố sa lai ꞌnhính ơi, ta ꞌva ꞌtố cắp ꞌnị, cắn ꞌtố bót ꞌtố ꞌlộn đaư ꞌnọ nả. ꞌMá ꞌya ꞌnhá ꞌnhắng ꞌnọng, ꞌdệt ꞌtọn ꞌmen ꞌchí đi ꞌsứa. Ăn ꞌva ꞌvến ꞌpứng ꞌpi chắng ꞌchí tảu, dam ꞌnọng nả ꞌmá ꞌhọt tưng ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ kiẻo, kín ꞌnớ đang tán ꞌquám sương ta ải ꞌnớ.